Inɣmisen n yiḍ-ad zi tlfaza Tamaziɣt, am ku yiḍ ansfal s izwiln. Imdrawn-a ɣa yamun i liḥṣa n useggas-ad la ttamẓn idɣarn-nsen, ku yun ad yissin ma ɣa iy tawuri-nns. Lḥemla n tukki n idammen tsul tstama g ciyyan zi temnaḍin n tyildit, tanqqiṭ n idammen tswa tudert ɣer wiyyaḍ nna tt-iḥtaǧǧan. Anmuggar n Ayt Mimun i Lxmisat, lficṭa d isan yict zi lɛwayd n imzdaɣ n tmnaṭṭ-ad. Marḥba yis-wen tikkelt yaḍnin. I ubrid-a n usujed i liḥṣa nna tssenta tmazirt-nneɣ aseggas-ad zi 1 ar 20 cuṭanbir d-iddan. La ttuyyan ciyyan iɣjdimen gar imdrawn-a fad ku yun ad yissin adɣar yidda ad iyya tawuri-nns. Tamatart zi tmdint n Mṛṛakec, i rrupuṛṭaj n Zeynab Lajbali. Kter zi 60 n imarzuten d lmuraqibin d ca n lmucrifin munen di tmdint n Mṛṛakec, sujjaden i lɛamaliya n liḥṣa i ɣa carcen days g ussan i d-ikkan. Qa yraw-a yus-d awarn i ma stafden marra itsen qbel zeg ca n iseddan n usrmed g yiyyar n ttiqniyat n liḥṣa. العملية اللي كتتم دابا هي انطلاق عملية Tebda lɛamaliya n liḥṣa ak tebdat-nnes tamezwarut i tweḥsab taɛaruf x lmeydan. Qa nuc i imarzuten d lmuraqibin lmilafat lxaraiṭiya d dafatiṛ n ljawla, ḥnjam ad ssnen lmanaṭiq mani ɣa xeddmen lami ɣa tebda lɛamaliya n liḥṣa g 1 cutanbir. ديالهم اللي غادي تنطلق إن شاء الله عملية الإحصاء الفعلية من نهار 1 شتنبر. Tanita d ij n lxidma i tmurt-nneɣ d imezdaɣ n tmurt-nneɣ, u qa ncɛar i ccaraf tuɣa ɣa tcarcɣ g tmesract-a. Ak Muḥemmed Amin, ntaf Aḥmed d Muḥemmed u qa munen marra itsen ttemcawaren x min ɣa ggen g yiyyar n lɛamaliya n liḥṣa i ɣa carcen days. سلمنا الملف الخرائطي باش نحاولوا نطبقوا الملف الخرائطي. Ḥnjam ad nssen lmeydan, u x umzwar ɣa nssen tneqqiṭ n linṭilaq u qa ggin-aneɣ ssahm mani ɣa naḥ, marra lmanaṭiq i ɣa negg daysen liḥṣa ḥnjam wer nettu ra d yijjen. باش ما تنسى حتى واحد وما يمكنش تحصي شي واحد جوج المرات. G ass n litnin ad tebda tarbiɛt n Muḥemmed d ca n terbiɛin nniḍen, ad bdan lɛamaliya n liḥṣa g tmdint n Mṛṛakec, mani ixeṣṣ x imezdaɣ ad mɛawanen akid-sen, ad jawben x iseqsan iǧǧan g listimara n liḥṣa, minzi tamesract-a qa tweḥsab xidma i ṣṣaliḥ lɛam. Tsul tmazirt-nneɣ testama i lḥemla n tukki n idammen. Tamsmunt n Icraqa n usɣudu n tudert n ineɛḍab tiya y ammas n tmdint n Tiznit yan umuddu n lqafila n tukki n idammen. Tamazzalt ɣer d-usan ciyyan zi imezdaɣ. Lḥusin Amazzal, Jawad Ṛeḍwani. Isul imeḍfer umzizzl n tikki n idammen ɣ tmazirt. Ɛebḍella Adrar, yan ɣ imezdaɣ lli dar tga tamyurt ad yakk idammen s lawan akk, lliɣ sɣawsan wammasn n idammen ɣ tmazirt-nneɣ s idammen. Tamsmunt n Icraq n usfalki n tudert n midd mi tcḥa ṣṣaḥt tḥiyl amussu-yad igan win watig i tuẓẓumt n Inzeggan. المراكز الجهوية لتحاقن الدم ixṣṣa-tn idammen bzzaf, illa lxaṣaṣ bzzaf ɣ ma s idammen. Kra ssuc ka bac ntbrrɛ, bac nɛawn s imikk, لأن lxir-ad iga ṣṣadaqa jariya, ixṣṣa, zid ixtk wajib bac nɛawn middn lli srun ttqqlnin ɣ mmas n ssbiṭarat. Tikki n idammen lli dar tuget n isfalkitn i ṣṣaḥt n ufgan nna ikfan idammen ɣ umezwaru, ifalki bahra i wid ten-yufan lliɣ illa ɣ waddad n tmaḍunt. حملة تبرع بالدم ماشي شي حاجة عابرة، وإنما هي ملحة ضرورية إنسانية في جميع ربوع المغرب. الآن حنا ما كنديرو إلا واجبنا، الواجب اللي خصنا المغاربة كلشي يتجندوا ليه، من المواطنين، من الناس المسؤولين، من الناس اللي كيسهروا على الصحة، أننا نتكتلوا جميع باش إن شاء الله نحققوا المراد. دايزة من الخدمة شفتو، وأنا ندخل سولت، قالوا لي: "راه تبرع بالدم، واش بغيتي تبرعي؟" قلت لهم: "بغيت نتبرع، بغيت نتبرع بالدم." قال لي: "ادخلي." دخلت أنا باش نتعاون مع خوتنا. Nkr, ikfa-yi Rbbi, يعني السيد هذا nna ur dars illi ما سميتو, ixṣṣa a fllas ntbrrɛ, يعني في سبيل الله. Amussu-yad iḍfer ɣid ɣ Inzeggan ar ass n ltnin. Nissin mas d tikki n idammen tfulki bahra, tin watig, ixṣṣa ad ig tamyurt dar imezdaɣ fad bedda ilin idammen ɣ wammasn, iḥkum kra yat tmaḍunt ad yisen isyafa ifukku ɣ tmaḍunt-nns. Inɣmisen imaḍlann: nnaɣn iɛsekrin n Lfilipin iḍfern i lqewwat n lamn amaḍlan i Ljulan d lmuqatilin imɛarḍen i Surya. Iɛsekrin-ad 72 ttuḥaṣrn ciyyan wussan dat ma iɣin ad ffɣn afus ḍart yan umsxla igr-asn. Sliman Ɛeṭṭu. Sul zdin imenɣan g imerdal n Ljulan lli illan ddaw tayt n Isṛail, gr iserdasen ifilipiniyen mi ttinin UNDOF d iɣewwaɣen itmesnɣan d umagaw n Bacar Lasad, imci nna inna uneɣlaf n ufrag afilipini Voltaire Gazmin g yat tebrat yuzen-tt s ineɣmasen, inna mas ttugalin 72 n userdas afilipini g sin idɣar g imerdal n Ljulan. Aynna g trul deg-sen yat tḥettiwt, maca sul wid yaḍen da tmesnɣan d iɣewwaɣen ur irin amagaw asuri. G tasga-nns tenna tmseddust n tmizar imun mas ɣur-sen llan ineɣmisen 44 n userdas nna iḥeṭṭun afra galin-tn iɣewwaɣen g Surya. Imcinna deg ulan ineɣmisen, mas tɣiyat tegrawt iṭṭfar iserdasen iḥeṭṭun afrag n Surya Andof ad ffɣen idɣar-nsen ḍart imenɣan iceqqan grat-sen d iɣewwaɣen isuriyin. Iserdasen daɣ ṭṭfarn i userdas n tmizar imunn nna iḥeṭṭan amenzaɣ gr Surya d Isṛail zi useggas n 1974, ḍart imenɣi n waɛraben d Isṛail aseggas n 1973. Imcinna n igula wuṭṭun n iserdasen daɣ 1223 n userdas zi stat n tmizar g temnaḍt akk. Imawasen n tamunt n Urupa gan umɣabal agrasen i temdint n Milano i Iṭalya, sersen tinqaḍ ɣef tɣamrara n ṛṛay agrasen i lqimma n tamunt n ɣed Litiḥad ass-ad i Bruksel. Zi tneqqaḍ lḥal iddan ɣas is izdar lɛaskar n Ukranya zzyat xf iberdan, sɣa ttusersent lɛuqubat xf Rusya. Imcinna sawlen xf idɣar n ujdid n jaj n wamun, s umata ḍart n ma innan ineɣmisen imezwura mas tamawast n berra n Iṭalya Federica Mogherini tɣiy ad tamẓ tamawast n lumur n diplumasiya g wamun, i udɣar n tmawast n tsertit n berra n dɣi Catherine Ashton. Ugar zi ineɣmisen n umaḍal d Ɛebd Lḥakim Baqi. Teṭṭaqs yat tmessudut iṭfarn i Ṭaliban mi ttugant lminat tama n usira n lmuxabarat n Afɣanistan i Jalalabad, illan g unqqar n tmazirt. Allig mmuten craḍ n medden iswuruwen digs. Inna-d umsijji n sbiṭar axatar mas ttan imtin d 46 n umtur tsgulan-d, maca 20 aɣuln s tadderwin-nsen. Ikks uxatar n Sierra Leone Ernest Bai Koroma talwazirt n tdusi Miatta Kargbo, dɣi ur tɣiy a trru aṭṭan n Ebola, nna inɣan 400 n medden g tmazirt. Ar ttini yat tnfult d yaru uxatar mas duktur Abu Bakr Fofana a ra yamẓen adɣar-nnes isurtanan g waṭṭan. Ssenjmen g tmazirt n Nicaragua ɣur 20 n uxeddam ittemran g yan ifri n wurɣ. Imcinna sul trabutin n usenjem da ttinint xemsa yaḍnin. Ixeddamen nna d iffɣen ifri hat uḥeln ɣa tnfaded da ittuyaksn g yan iɣisi n 800 mitru nna iqqen s unẓar d ikkan. Ittuga tama n usemḍel n umeskar n tagduda taturkit y Ankara yat tmeɣra g wass n Ɛid Nnaṣer d wass n lquwwat lmusellaḥa, yamu digs uxatar n Turkiya Recep Tayyip Erdoğan d Ahmet Davutoğlu d wudmawen yaḍn. Imcinna ttugan iljjigen i isemḍel-ns, fstin yan imiḥ tama-ns. Ad nɛid s ineɣmisen n tmazirt-nneɣ. Xef leḥsab n yan uɛalim tessufeɣ lwilaya n Ṭanja mas immut yiwen, imcinna ttursen rebɛa yaḍnin. G yan umsexlayeḍ n ljumuɛa i lḥey n Lɛirfan i Ṭanja ger yits zi imezdaɣ n lḥey d yits n imuddayra n ad inḍus agmaḍin. Aɛalim izayed mas irgzen llan amenɣin ad amẓen tesɛa n midden ḍart n ma immwaten igrasen s iselliwen. S umyawas ger tmawast n tussna d usinag ageldan n tussna tamaziɣt, tga ljamaɛa n Ṣṣmiɛa tamnaḍt n Tahla yan umuggar n tussna tamaziɣt. Iɛerrimen n izlin n Ayt Warayn ar ssemɣern asmagit d umezruy d uswingem d uǧǧan imezwura. Faṭima Buṣebri, Ṭariq Awraɣ d ugar n isisfiwen. Sulent tama n twuriwin n ugdud n izlin n Ayt Warayn nna ittusɣimen g ljamaɛa n Ṣṣmiɛa, agdud-ad nna d ikkan tiɣdeft taxatart i taysi n tmnaḍt-ad n Ayt Warayn, ad mas d yisin aggir n tussna d uẓawan, ar ssuturn zzis ad ttuzayd sdat s tmnaḍt-ad. القيمة الثقافة الأمازيغية ديال قبيلة n Ayt Warayn، المكونات الثقافية على مستوى أحيدوس، على مستوى العادات، على مستوى التقاليد، على مستوى العلاقات lli llan jar midden. المهرجان يختار ستة المواضيع ديال الندوة اللي لان ديال المهرجان، تهم الثقافة الأمازيغية. Lhadaf-nns هو التعريف بالمنطقة ديال بني وراين والأمازيغية، ثقافة، فكر وإبداع ديال المنطقة والتعريف بالمنطقة. G ubrid n twuriwin n ugdud n izlin n Ayt Warayn, ittusɣim yan umiraw nna d yiwin ɣef ayen ixuṣṣan tussna n tmaziɣt d twannaḍt d waddur-nsent axatar ɣef teɣzi n umezruy. البشرية. La politique dégratielle ay d-iǧǧan ddula ad testenzef, ad tawi lmawarid ɣer lmarakiz lḥaḍariya, ḥma ad tebna ddula lḥadita. Nra ad iɛayd tanḍim n lmawarid ṭṭabiɛiya s cckel-nni i yekkan ɣer Imaziɣen iqdimen, s izerfan-nsen, s kulci. Lmudaxala-inu ssiwleɣ deg-s xi usekkil n tfinaɣ, mani s i t-id-newwi, mamec nnit ad nzegga yutef ɣer tinmel n Lmeɣrib, ma inniyin, ma ines ifen netta, ma innex ur nyi asekkil n taɛrabt neɣ asekkil n lefransawiya. Ad nsekti mas sulent tama n twuriwin n ugdud n Ayt Warayen, nna ittusɣimen ɣef teɣzi n craḍ wussan, agdud-ad nna istenyan lbernamaj nna inewwɛen, ithemman assisin n temnaḍt n Bni Warayen d ussilis d amsan-nnes. Imezdaɣ n udewwar n Tmerɣt ṭṭerf n Ugadir ɣef taɣzi n useggas akkan ar ssemɣer s lmusem n Imuran ag ljumuɛa tamzwarut seg wayyur n cutanbir. Ass is ssemɣer imezdaɣ asma srran i lweqt n lmusteɛmir n Lburtuɣal. Ass-ad iga yan ibeddi xef lmejrit-a g tewriqt n Ɛebdellah Bucṭart, Saɛid Nḍri. Ɣid ɣ uẓru-ad lli ikcem n ɣ il illan ɣ Temraɣt tama n Wawrir, as d ttackan tugt n midden s unmuggar-ad lli ittilin uggar n kkuẓt tsutin. Iga aktay lli ɣ nran Imaziɣn n ɣid Berdqiz lli s tt-inn ikkan ikcem d s ɣid, bnun gis igudar-ad lli ukan sul iddrn ar ɣass-ad. Lmusem n Imuran iga yat dikra n lintiṣar n ssakina lmaḥalliya f lmusteɛmir lburtuɣali lli s tt-inn ikkan ɣ maṣ lminṭaqa-ya. Iggin teɣra tadergist taskar n tmeckel lɛwayd, menha tamsuft, menha meckel lɛwayd kcemnt f ammas n lmusem-ad. D, au même temps, ar nettḥawal nekkni ɣ ammas n ljamɛiya n mihrajan Imuran ad nḥaḍ f ammas n tturat-ad lli igan في طريق الانقراض. Ɣmkelli gan Imuran yan unmuggar lli d-zdin tugt n temyurin, slawan akk ti n sa ṭṭaḍḍa n giwn lli bahra ittawssan s litihal n tferxin. Tg tmyurt-ad d tiyyaḍ yaḍnin yat ɣ tmitar n tussna d tɣerma lli nyuddn ɣ umezruy. Ljanib lmiti ar itjalla ɣ lɛadat d ttaqalid lli tiskarn ɣ ammas n tujarifat, ar nsawal ɣid f temɣarin neɣ tirbatin lli ur ta tahalnin, ar d ttackant, ar tent s aṭṭaḍn n giwin n Imuran. Ur ad fell-as iḍewwer useggas ar kiɣ ttahal. Ukan lɛada-ad ur tga walida n llaḥḍa, tga iseggasen ḥḍanin, hadi iseggasen. Yaɛni ɣ mkelli s ttinin lasatida lbaḥitin, ar ttinin mas d kra n azyad min 300 sana ad tekka lusṭura tella, ukan sul ḥaḍira. Imuran gan aẓru-yad lli ibidd mnid n taḍḍangiwin n yil, mac gan ula yan uẓru meqqurn idusn lli f tbidd tussna n tmagit d umezruy n tsgiwin n Sus. Gan tamatart f tillawt lli ɣ zrin imezwura. Lmusem n Imuran yaɣul iga yan ulmuggar s lfeḍl n tmesmunt n unmuggar n Imuran iɣin ad tsni issiwḍ ɣer tsutlt-ns tis setta tawala n useggas-a tuyya ddaw n tmatart Imuran aktuya d usimi iɣa ad irar i medden ma yeddan lli t-yattu yumezruy n tmnaḍt. Nɛid ɣer Ɛebdellah Bucṭart, Saɛid Nḍri. Ddu tmatart Imuran, tamuktit d tanfalit as ittawḥya unmuggar-ad n Imuran ɣ tsutlt-ns tis sḍist. Iga ɣ iwttasn-ns ad ismmas iẓuran n tussna d taysi ɣ tsgiwin-ad lli dar amezruy meqqurn. Lmihrajan-ad, nekkni lli t iskarn ɣil-ad lli gan ku aseggas ar ittuwar mezyan, nekkni nra bac ixleq ttanmiya ɣ ammas n turab n ljamaɛa n Awrir, da d ismun yan lɛadad n lɛaʔilat, yan lɛadad n medden, iberraniyen ɣ turab n ljamaɛa n Awrir d ljamaɛat yaḍnin, d 50 ljamaɛa taḍnin iqlim Agadir Idawtanan, d lxira, d lxira g tili umawal iggudn. Lmihrajan-ad ɣ Imuran, nḥawel ad nsker yan ttakamul bayn lanciṭa lli gan taqafiya, riyaḍiya d fanniya. Lfanniya, ad tinsawel fell-as, n rrways lli darnɣ illan, بالنسبة للأنشطة الرياضية darnɣ كرة القدم، ركوب الأمواج، darnɣ ɣid yan lɛadad n rriyaḍiyin machurin ɛalamiyan. Darnɣ ayḍan yat lmusabaqa ḥawla ssibaḥa, rad skren ayḍan yat lmusabaqa n surf, illa darnɣ ayḍan sibaq ljimal. Tifugliwin n unmuggar-ad dran gis tugt n inaẓuren d trubba n uḥwac n tsgiwin n Sus, fkin i yiwiz-ad taḍfi mmimn lli iḍfr ugdud iggutn. Isusm-i bahra ad carkeɣ ɣ mmas lmihrajan n Yimuran, s wawal akk lli ɣ d-idin s ajmu ugdud-ns bezzaf, d iga-yi awwal merra nna d ackiɣ s lmihrajan-ad, dart mennaɣ ad ur ig axir merra, isusm-i bahra ugdud-ns. Ɣ mkelli ismun unmuggar-ad tugt n imussuten yaḍnin n tmarrayt, tunnunt d igrawn n tussna lli ttawsn ad ig unmuggar-ad n Imuran yan umussu meqqurn ɣ tmazirt-nneɣ lli rad issenjem tamuktit d umezruy, ismmas ula tanfalit tmarrayt. Zi Uyadir nqqn inɣmisn n wass-a s wis sin zi unmuggar n Ayt Mimun i Lxmisat. Anmuggar yammun cigan n trebbaɛ n uḥidus n tmnaḍt imci n tuya ya tefrawt n yisan. Ṣalaḥ Bulla, Riḍa Lbrahmi. Ɣ ljamaɛa n Ḥedd n Ayt Mimun ɣ iqlim n Lxmisat, llant ɣassad twuriwin n wass wis sin ɣ ulmuqqar n Ayt Mimun. Almuqqar-ad lli ɣ llant tugt n twuriwin ɣ tga tburiḍa d inccadn d uḥidus, ma yad ikcm ɣ tturat llamaddi n teqbilt n Ayt Mimun. موسم مقام الطلبة اللي كيدار كل عام في آخر موسم ديال الفلاحة، واللي كيتلاقاو فيه الفلاحة، وهذا هو ال congé ديالهم، وهذا هو سميتو اللي كيدوزو فيه الفلاحة، وكيكون التواصل بيناتهم، وكيوجدوا الموسم ديال الفلاحة المقبل إن شاء الله. Wass-a, lḥemdullah, ay Ayt Mimun la yewḍen 80 uyis. Tmanya n sserbat ag llan wass-a g Ayt Mimun, xas g ljamaɛa n Ayt Mimun. Bla lixwan-ad ddanin seg teqbilin, ddan seg Ayt Yadin, ddan seg Ayt Uribel, ddan seg Ṣfaṣif, seg Imesɣer, ddan seg Ayt Ɛisa Ɛeddi, ddan seg Buqecmir, ddan seg Ayt Uribel, ɛad Ayt Mimun daha. Carkent ɣ ulmuqqar-ad ma itteggan 80 n ṣṣerbt n teqbilin n Ayt Mimun, Ayt Uribel, Ṣfaṣif d Buqecmir, d tiyaḍ yaḍnin. Netmenna i lmusem-ad nteg ku aseggas, seg useggas ɣer useggas ad izri aḥsen, u netmenna lmucaraka n imal, ncallah, ad tili afḍel, u netmenna seg inebjiwen-nneɣ ad zrin bisalam, u izri kulci bṣṣiḥḥa u lɛafiya l ljamiɛ. نهار تنديرو سيكوك، نهار تنديرو الدواز، الطاجين والشرايط، تناكلو، تنعجنو، تنخبزو، تنفرحو لهاد الموسم، فين كان الموسم تنمشيو عندو. Ɣ mknni llan ixamen n tmedyazt neɣ d txaymat n cciɛr lli ɣ llan inccadn lli ittinin timedyazin tiqdimin d wawal yuzn. Away ad ismun Ṛebbi ṛṛay-nnx ad iks uxalef ur ittili beṭṭu g usmun-inu. Ad ur ntemsaɛaf ula g ixser ṛṛay n aytma ur ntemyawa ibni d iqrin-inu. Aǧa nsmutti lɣayat bduɣ g wis sin isul lubrid uɣzif. Aǧa ad-awn tiniɣ may iḍerran g ul-inu, isitan ixs tẓeǧra. Agdud lli iḥaḍrn ɣ ulmuqqar n Ḥedd n Ayt Mimun, isfalki bahra tiwlafin n tẓuri lli skrnt trubba n uḥidus, slawan akk aḥidus n Ayt Mimun. Ɣef lḥsab n uɛalim nna tsufeɣ lmudiriya n lḥalt n lmenzelt i tmazirt-nneɣ, ma d-qqan ad ilint tignaw. Imun n tmzuka ɣin ta tcerrent d unẓar i cigan zi temnaḍin i tyellit. S uya da niwḍ ar tgurin n inɣmisn-a, yan imiq ad tafm amci ɣif lḥal n yiyi n At Sliman Ɛeṭṭuq. Qimat i lman ar askka s Ṛebbi.